Papa Tony pu istri dia punya nama Mama Rita. Papa Tony deng Mama Rita ada ana dua orang. Yang pertama dia pu nama Kana. Yang kedua dia pu nama Vivi. Kana punya kawan-kawan minum mabo. Yang pertama dia pu nama Kale. Yang kedua dia pung nama Ais. Kana ju ada pacar, dia pung nama Sela. Selain itu, Kana ju ada kawan-kawan, kawan bae-bae. Yang pertama dia pung nama Birlis. Ada juga Lodis. Dan Jeans. Selain ini, dia pung peran drama juga ada ibu pendeta. Ini su para palakon-palakon drama malam hari ini. Selamat menyaksikan dan merenungkan. Kawan-kawan, katong pasti su tau apa itu keluarga. Pada umumnya, keluarga itu ada papa, mama, deng dong pung ana-ana yang biasanya dong tinggal sama-sama di satu rumah. Tiap hari sama-sama, kalo sanang katawa sama-sama, kalo susah manangis sama-sama. Kalo ada yang kurang, usaha cari sama-sama. Biar hanya makan deng beta garam, tetap dudu balingkar di satu tikar. Paling sanang kalo lia papa pulang dari laut, lebe sanang le kalo dengar mama pung suara pangge makan. Biar hanya idop sederhana, ma tetap ada cinta yang son parna kurang. Tapi ada satu hal yang jarang batong sadari. Kalo son samua yang tinggal sama-sama tu dong pung hati manyatu. Kalo son samua yang idop satu atap tu barangkul. Hal-hal bagini yang terjadi di keluarga Papa Tony deng Mama Rita. Tiap hari sama-sama, tinggal satu rumah, idop satu atap. Dan iya, batong tau kalo itu keluarga. Tapi son ada yang tau kalo dong pung hati tu ada di laen tampa, kalo dong pung cinta tu cuma pura-pura. Vi, mari do. Lu datang catok mama pung rambut do. Mama pung leher saki kalo catok sandiri ni. Tunggu do, Ma, beta kasi abis ini drakor do. Mar su, Vivi e, lu papa sadiki le pulang tu. Ko mama siap makan kas bapa. Wih, mama ana bikin apa o? Enak, bacakap na. Kalo lia bagini, beta pung istri tambah cantik sa ni. Ini ada bunga kasi mama. Ih, tumben. Makasih, sayang. Ih, papa deng mama sudah boleh basayang. Tapi papa son lupa papa pung ana ju. Ini, Vivi, kas lu. Ingat bagi deng lu pung kaka. Makasih, Papa. Hai, baru Kana de? Dia su di kamar tu, Papa. Papa son tau Kana sa. Jam-jam bagini, dia su mau edit dia pung konten tu. Na, kalo begitu, bagi lu pung kaka sa. Oke, Pa. Mari, Bapa, makan dolo. Wih, beta pung istri tersayang pasti masak enak ni. Sayang ni. Tentang keluarga yang selalu bikin keadaan seakan-akan dong ada babae sa. Sebetulnya itu hanya dong pung cara untuk sambunyi dong pung kelakuan yang son bae yang dong bikin di luar sana. Hari-hari dong berusaha bikin sikap manis, son tau hal dong ada sambunyi dusta. Bisa sa dong sambunyi itu dalam beberapa waktu, ma lama-lama samua akan tabongkar. Sama ke orang bijak bilang, kalo simpan bangke, nanti ju tacium dia pung babou. Ini kali batong akan lia kalo ternyata yang dong bapolo deng bapegang tangan tiap hari dong tu hanya topeng mo tutup Papa Tony pung kelakuan yang su talalu jauh hianati dia pung istri. Tapi sebetulnya itu sama ke dong ada simpan bom waktu yang lama-lama pasti akan maladak. Hal busu yang Papa Tony su buat ulang-ulang kali dan su talalu lama dia sambunyi, terakhir ju dia pu istri dan dia pu ana dong dapa tangkap deng samua bukti. Mar su, batong saksikan karmana dong pung keluarga pung keadaan setelah samua su tabongkar. Halo? Iya, iya, sabar. Su mau jalan. Begitu sa, begitu sa. Dong mertua deng ana dong di mana? Yo, pas mana? Sayang, beta jalan dolo e. Dah, kan ada Vivi. Sayang, makan dolo sa, sarapan su ada ni. Son usah, beta ada buru-buru. Pulang sa baru makan ni. Tapi kayaknya sebentar beta pulang agak lambat. Soalnya kerja talalu banyak. Mama makan nanti dolo-dolo sa. Son usah tunggu beta. Be lia-lia bosong pung bapa pung model ni su ada lain. Karmana ko su amper tiap hari jalan buru-buru dan pulang ju tenga malam. Tau tadi batelfon deng sapa? Ko memang mama baru tau sa, selama ini tu beta selalu dengar bapa batelfon. Baru selalu sa suara perempuan. Kalo urusan kerja na, kenapa batelfon sambunyi-sambunyi tutup pintu? Baru lama. Beta ju parna dapa lia papa pas pulang dari sakola, ada dudu makan deng nona satu di itu warung yang dekat papa pung kantor tu, Ma. Mama deng Vivi sa yang son peka. Selama ini beta selalu lia papa pung gerak-gerik tu sama ke. Ma tau lai, pusing. Ah, tau deng bosong pung bapa tu. Be jang dapa tau sa. Dia lia sa nanti. He, sudah lah Ma, beta mo lanjut ini pung video dong. Ma, uang jajan do, beta su mau jalan ni. Tadi na son minta lu pung bapa. Pikir mama di sini banya uang. Lu son tau sa, akhir-akhir ini lu pung bapa son parna kas doi. Kanapa, Tuhan? Kanapa Tuhan taro beta di sini? Kanapa son ada tempat aman untuk beta? Bilang, ini be pung masa tumbu. Ma son pernah sajuk, son pernah segar, son pernah tenang, son pernah aman. Dari matahari terbit sampe matahari maso, be layu, be patah, bahkan be tumbang. Be batul-batul mo pigi. Be mau lari jauh dari samua kehidupan. Karna be son kuat. Badan gematar, tubuh rasa kaku. Be pikir be panas tinggi. Ma ternyata be pung jiwa yang terlalu kaku. Be dada sesak. Be dengar bunyi guntur, rasa ke kena sambar petir. Ma ternyata papa pung tangan yang melayang di mama pung badan. Di situ be pas lia samua. Be pung mental tapanting. Be pung pikiran ju tabale. Be pung hati ancor. Sampai di ini titik, lampu menyala rasa ke gelap. Orang senyum ju be rasa ke hina. Orang elus ju be rasa ke jebak. Orang peluk ju be rasa ke kena tikam. Be jalan ke son ada arah. Son ada yang peduli, son ada yang inga, son ada yang jaga, son ada yang taku bikin apa kenapa. Sampai kapan, Tuhan? Sampai kapan be terus merayap di masa depan? Tuhan, tolong beta. Bawa beta keluar dari sini. Di sini gelap. Tuhan, tolong kasi beta terang. Be pung badan luka merayap di atas beling. Tuhan, tolong kasihani beta. Be pung nadi yang punya luka, putus, kena beling. Tuhan, tolong selamatkan beta. Nomor yang Anda tuju sedang Apa ko kerja son kas aktif nomor ni? The number you are calling is not accessible at this time. Kerja sampe tenga malam, su ada kasi katong ju. Oh, jadi ini yang lu lembur tiap malam? Lu diam, lu tidur. Sayang su sampe? Beta kepikiran karna sayang pulang deng para. Beta taku sayang kanapa-kanapa di jalan. Beta son bisa tidor, sayang. Oh, jadi lu yang bikin beta pung suami pulang malam ni? Lu tunggu e, be cek samua. Adi, perempuan siapa ni? Tuhan. Be son tau kalo dong baca bagini selama ini ni. VC jam 1 malam. Tiap hari ni. Tuhan e. Ini foto di penginapan mana ni? Aduh. Tunggu, tunggu, tunggu. Struk? Struk apa? Tuhan e. Transferan atas nama Sisilia. 30 September 10 juta. 31 Oktober 7 juta. 1 Desember 20 juta. Tuhan e. Hei, laki-laki, bangun! Apa ini, ha? Perempuan sapa yang lu telepon tenga malam, ha? Foto di penginapan e? Yang lu transfer puluhan juta tiap bulan. Dan lu alasan di beta, gaji son masuk berbulan-bulan. Lu bangun su, lu pi su itu perempuan di sini. Kenapa juga lu mesti pulang lagi? Bangun cepat. Ha? Bangun, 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 su tenga malam ini. Be son ada guna lagi di rumah. Lebih baik jalan dari rumah, son ada guna lagi. Papa masuk ke seperti itu. Mama pi mana lai di rumah begini? Bikin pusing orang tua lo. Malam tagantong galisa di ruang tamu. Jam babunyi su sama deng detak jantung yang son ada arah. Mama saorang diri manunggu deng hati yang ragu-ragu. Telepon yang son ada suara, janji pulang yang son tau kapan mo datang. Pintu yang tabuka bukan deng cinta. Bau asing yang taciom deng langka yang su barat. Laki-laki yang dulu dong bilang rumah, kas jato diri di lante dingin, kas tidur hati deng kapala yang su talanjur karas. Dengar suara dari tampa lain. Lembut, manja. Bukan deng dara deng cinta, tapi deng rahasia yang tatikam luka. Tangan gemetar, dada tahan saki. Kebenaran yang kasi tabuka biji mata, kasi luka yang su talalu dalam. Chat tenga malam. Muka parampuan lain. Deng struk cinta yang su bayar mahal dari parut keluarga sandiri. Kas tabangun amarah dalam diri, kas ancor percaya dalam hati. Lia tangan yang baku puku, lia kata-kata jadi parang, lia cinta yang baku bunu palan-palan. Ana-ana dong tumbu deng rasa camas. Karna luka yang paksa dong tarima, karna keadaan yang su terlanjur jadi trauma. Rumah yang dong kira kasi tenang dada, rumah yang dong kira kasi hilang lelah, barubah jadi tampa galisa yang son nyaman. Padahal semua luka yang kasi ancor dada, masih ada doa yang bergetar palan. Masih ada harapan yang tertanam. Son ada yang benar-benar terlambat. Rumah bukan seng yang tatempel luka, tapi tampa pulang deng cinta yang tanpa batas. Siapa? Siapa yang telepon ni? Halo? Karmana? Halo, Tony. Tadi malam itu son di rumah ko? Kanapa? Lu parah. Ini akibat lu selama ini talalu melangkah. Tadi malam lu pung bini talalu parah. Lu mau na be kirim dia pung foto. Mana lu kirim su. Itu sama sa dia mau cari mati deng beta. Oh, lu sekarang karas e. Keluar malam dari di rumah pi cari laki-laki. Ho, be pi cari laki-laki. Kenapa? Lu pikir hanya lu sa, ha? Lu pikir hanya lu sa yang bisa, ha? Lu mau be pasrah deng semua lu pung model selama ini dan be son bisa balas begitu? Lu tau ko sonde, be talalu capek lu pung model selama ini. Capek, bapak berhenti su, sudah malam ni. Ko siang ko malam katong son tenang-tenang lai ko. Kita ka dengar tu katong malu, malu. Hei anak kici, lu diam. Lu su apa? Apa? Papa bilang dia anak kici? Papa salah, dia su dewasa, Pa. Paksa dewasa, Pa, karena susahnya dalam rumah. Karena sifat papa, karena sifat mama juga. Karena luka yang terlalu yang papa dan mama pilih. Kurang ajar. Keluar dari rumah. Kau pergi keluar. Kau pikir be senang ada di rumah. Ya papa dan mama dan seperti ini. Rumah macam. Keluar, keluar. Itu sama lu gara-gara, e? Sudah tu. Keluarga, tapi rasa ke bukan keluarga. Idop di rumah sandiri, marasa selalu terancam. Orang tua son parna kasi rasa aman. Taku, saki, trauma, itu samua jadi efek yang ana-ana alami. Itu samua jadi efek alami. Memang son gampang dibayangkan jadi Kana. Dia tumbu deng tiap hari lia dia pung orang tua bakalai. Bukan hanya itu sa, ma sampe hal-hal busu yang dia pung orang tua buat ju dia lia dan dia tau. Son bisa batong bayangkan karmana jadi Kana, karmana dia pung idop masa muda, sementara dia tumbu deng luka deng trauma dari kici. Ko su tanam itu bagitu banya ma. Oh, ni guys, biasa dia tu sampe duluan ko pulang. Basong diam-diam do, beta stres ni. Ko lu apa memang e? Hei, sampe lu putus deng cinta baru stres ni, ai, lu tacu ko. Lu fue ko, so dia, lu pikir beta ada pacaran. Kalo mungkin, dia bukan hanya ada satu sana. Be su bilang, basong diam-diam sa. Kalo siap. Halo. Hei, bro, pulang memang ko? Lu di mana? Oh, tunggu di tempat biasa, di situ. Tunggu di situ, e. Sayang, mama dari mana? Pasti terlalu banyak ni. Sayang, be son minum banyak-banyak, hanya minum dua botol sa tadi, dua botol. Sayang, kenapa kalo minum terlalu banyak? Lu ada masalah, cerita sama beta. Sayang, be su mabok. Beta talalu cinta lu. Beta lain, aku jawab lagi. Sayang, kalo beta sayang lu, beta talalu cinta lu. Beta datang dari sana ni, hanya untuk lu sa ni. Sayang, pulang su. Su jam 1 ni. Tadi na lu son percaya kalo beta sayang lu, baru begini lu menghindar dari beta. Atau jang sampe ni, lu ni yang son sayang beta. Bukan begitu, sayang. Eh, lu diam. Guys, Kana tu. Kayaknya dia ada mabok tu. Weh, Kana, sini do. Permisi do, beta pusing. Kana, lu minum dari mana ni? Hei, be son minum. Dan be ju son mabok. Lupa apa? Sonde, be son minum mabok. Beta tanya sa lu minum dari mana? Oh, ni, lu habis minum dari mana tadi? Tau le ni. Kana e, beta tanya batul ni, lu kanapa kawan? Lu ada emosi deng sapa? Memang beta pung idop talalu sial. Sial di semua hal, sial di semua tampa. Ancor na ancor su. Sonde, lu tu katong pung kawan bae. Lu hanya ada banya luka sa. Ma aslinya lu tu talalu bae. Itu makanya katong sanang bakawan deng lu. Batul, Kana. Be son akan bale di be pung rumah. Basong tanda sa. Basong tanda sa. Be son akan bale di itu rumah. Be tau basong tingka mo suru be pulang ke rumah. Be tau basong mo ceramah be soal cinta. Ma basong son tau to, be pung rumah bukan ke rumah lai. Jadi, jang omong soal cinta. Son ada yang cinta beta. Itu semua omong kosong. Kawan, sambil carita-carita na, lu minum mineral akang. Makasih e. Kalo basong keberatan be di sini, be bagemana ko? Aman sa, lu son usah pikir perasaan itu ko. Iya Kana, lu istirahat sa dolo. Kas tanang lu pu diri, parcaya besok atau lusa, lu pu parasaan su mulai tanang. Batul Kana, lu tidur su, supaya besok lu free. Katong temani lu sampe kerjain drama Natal e. Panitia dong ada minta tolong. Oh, na jang mara e, be tidur do. Tumbuh jadi anak korban broken home itu memang son ada dia pu enak. Dia son parna rasa suasana rumah yang hangat. Dia son parna rasa aman deng orang tua. Dia son parcaya apa itu cinta. Karna hari-hari dia hidup di tengah-tengah parang. Rasa dia terancam, dan son ada yang paduli dia pung perasaan. Keluarga bukan hanya sekadar dia pung surat-surat. Rumah tangga bukan soal dia pung gedung. Orang tua deng ana bukan tentang dia pung status. Malebe dari itu samua, rumah itu simbol rasa aman. Orang tua deng ana itu simbol cinta. Supaya apa? Supaya itu ana muda yang ada di tiap rumah tumbuh deng bae, deng son taku hadapi dunia, deng tau cara kas cinta, deng son jadi orang jahat, dan lebe dari itu, dong cinta Tuhan. Jadi ana muda, jaga bae-bae itu samua. Pikir ulang kali sebelum bikin apa-apa. Jang sampe batong satu rumah ma batong son hidup taku Tuhan. Jang sampe batong omong cinta ma itu untuk orang yang di luar sana sa. Sama ke yang batong su lia di keluarga Kana. Kalo su bagitu di dalam rumah, karmana su mo semba Tuhan Yesus sama-sama deng keluarga? Karmana mo sambut Natal sama-sama deng keluarga? Kasian jadi Kana. Mungkin dia ancor lia dia pung kawan pung orang tua jalan sama-sama pi gareja. Mungkin dia saki lia keluarga laen dudu balingkar berdoa di malam Natal. Bahkan mungkin dia manangis lia orang laen di samping orang tua bakar lilin deng manyanyi Malam Kudus. Tapi mo karmana le, yang terjadi di dia pung keluarga tu bagitu su. Kira-kira Kana karmana su e? Ini rumah atau apa e? Su sama deng kuburan ni. Su barapa lama bagini ni? Be lia ini jendela dong bau kotor ni, son bisa dipandang. Tadi be pi dapur ma samua su berantakan. Lama-lama ancor ini rumah. Samua su mulai rusak ni. Haise. Adoh. Sakarang su mau apa? Ada bunyi petasan. Barang makan di rumah habis. Doi su son ada. Memang talsial. Ini samua gara-gara itu parampuan sial yang main minta transfer setiap hari ni. Baru dia pung istri ju pigi son tau di mana ni. Ai Tuhan, Bapa kanapa e? Bapa ada saki ka bicara tadi. Vivi, Papa pikir lu son ada di rumah na. Ko saki? Lu demam na? Su dari kapan ni? Su dari kapan hari ko, tarus batu kapala talalu saki. Be pu asam lambung ada foe. Dari kemarin be son makan. Papa biasa son beli baras ni. Vivi, lu ada baca lu pu mama ka? Coba kontak lu pu mama ni. Kas tau lu ada saki. Kalo Papa yang kontak nanti, pasti lu pung mama son angkat. Halo, Ma. Ma pulang do, be saki. Be pu asam lambung ada foe. Be su lemas ini Ma, be son kuat e. Vivi. Ma, jang tariak, Vivi kepala ada saki. Terus baru sedang kamu dong. Sediki lagi beta datang. Beta urus Vivi. Siap, Ma. Sedetik saja di dalam kalbu, sungguh berarti hidupku. Tak terasa lagi, kasih padamu lebih berarti. Ma, ibu pandeta mau datang buat apa? Tadi dia ada singgah di pastori ko minta ibu pendeta datang. Mau berdoa kasi Vivi, Ma? Sonde. Berdoa kasi katong dua. Lebe-lebe lu. Gara-gara lu to. Lia, Vivi su saki. Kana dia son tau di mana. Mama mara sa. Son apa-apa Mama mara. Yang terpenting sekarang Mama su pulang. Ma, be stres. Su barapa bulan ni rumah su sama ke kuburan. Su mo Natal e, Vivi ju ada saki. Baru Kana batul-batul son bisa dihubungi. Be son tau le mo karmana. Doi ju su son ada. Hah? Bukan su ada tabungan kos di tempat perempuan pung rekening? Mama, itu su be pung bodo. Be kanal dia pung batu. Dia batul-batul paras beta, Ma. Ternyata selama ini dia ada kumpul doi baurus. Dia su ada calon dan dia su nikah. Di situ beta bodo. Beta bodo di dalam keluarga. Sakarang be son punya apa-apa lai. Beta tau beta pu keluarga yang paling berharga. Ha, setelah lu kena dia pu akibat baru inga katong. Batul, lu tu bodo. Itu perempuan cantik langsung bodo mau deng orang pung suami, kalo bukan karna dong ada butuh sesuatu. Lebe-lebe uang. Mama, ini semua beta pung salah. Papa minta maaf. Jang minta maaf di beta. Pi minta maaf di ana-ana dong. Sudah, maso ko siap-siap su. Sadiki lai pendeta sampe. Oke, Mama sayang. Guys, kalo basong ada kesibukan, na pi su, son apa-apa, aman sa di sini. Jang sampe basong ada mau pi ibadah deng basong pung orang tua atau ada kegiatan yang basong terlibat. Sonde si, ini hari teman ada undang Natal keluarga di mana ko? Tadi pe ada kas tau. Oh na, basong pi su, beta tunggu basong di sini. Eh, kana, jang bagitu. Mari su, katong sama-sama. Nanti yang ada, katong son tanang. Son enak kasi tinggal lu sandiri. Apa salahnya lu iko sa deng katong? Nanti ju katong ajak Ais deng Kale. Jadi be su kontak dong ko katong sama-sama. Ai, be balom mandi na. Na lu pi ko mandi su, katong batunggu, balom jam 7 ni. Oh na, beta mandi do. Saat tersentuh, ku ayun langkahku di tanah gersang dan berpaku. Tanpa terasa, langkah semakin jauh. Bersama Yesus, tentang hidupku. Ku di tanah gersang, kering membisu. Semakin ku berseteru, semakin ku dapati damai di hatiku. Aku syukur selalu ku nyanyikan bagi Yesusku, oh sahabatku, yang selalu mengasihi aku, kasihnya sungguh luar biasa. Salom. Salom, Ipen. Mari masuk. Duduk, Ipen. Jang mara, Ipen, ne, batuk lagi bisa. Iya Mama, son apa-apa. Batong apa adanya sa. Iya to, Bapa Toni? Ipen, sebelum Vivi keluar na, beta omong memang sa. Ini mau Natal keluarga, tapi beta sampaikan katong pung beban di Ipen. Iya Mama, bagaimana? Ke yang tadi be cerita di Ipen tu, kalo bukan karna ana-ana dan bukan karna takut Tuhan, mungkin be son akan pulang lagi di rumah. Intinya, ke yang tadi su yang be cerita di Ipen. Iya Mama, beta mengerti. Yang be amati, Bapa deng Mama satu tujuan sakarang. Hanya son sampat baomong dan bakas tau sa. Maaf e Ma, kapan hari Bapa datang di pastori, cerita yang sama. Beta salut pas Mama datang tadi, ternyata satu tujuan deng Bapa. Son apa-apa, tiap orang tu pernah jato, tiap keluarga itu pernah punya masalah. Yang beta kagum dari Bapa deng Mama, masing-masing su introspeksi diri, dan masing-masing juga su dapa lia jalan yang banar. Son apa-apa pernah salah, intinya sadar dan mau untuk bertobat. Na, ana-ana di mana? Vivi di dalam ada siap itu. Kale, karna selama be deng dia pu bapa son bae-bae, dia jalan pigi dari rumah. Tapi aman, be ada chat dia pung kawan dong. Katong ada cari cara supaya dia datang rumah ni hari. Ini yang be sesali, Ipen. Gara-gara katong orang tua, tu ana dapa banya luka. Be lia dia hidup su ancor itu. Son apa-apa, intinya dia su mau pulang. Habis ini, Bapa deng Mama jang kasi tamba dia trauma lagi. Kasian, dong dua deng Vivi masih muda. Batong orang tua punya tanggung jawab untuk dong pung masa depan, deng kasi cinta yang tulus dan rasa aman mulai dari dalam rumah. Dan kas tau dong juga, kalo suatu saat ketika dong pilih pasangan dan menikah, terapkan cinta yang tulus di dong pung rumah tangga. Jangan teruskan lagi trauma ke anak cucu. Kuncinya, Bapa deng Mama usahakan pemulihan bersama dengan anak-anak juga. Salam, Ibu. Silakan diminum. Terima kasih. Guys, su siap ni? Pas deng itu su datang, gas. Mau na gas? Ai, basong parah ni memang. Kana, son apa-apa kalo lu mau mara katong. Sabantar, lu bole mara deng katong. Terserah lu nanti. Ma sakarang, katong mohon lu maso dulu. Sakarang lu belum bisa mangarti. Ma suatu saat Tuhan tolong lu pasti mangarti. Halo Kana, mari masuk. Mari, sayang. Salam, Ibu. Salam. Sayang, papa minta maaf e. Kaka mau mara papa deng mama ju, papa deng mama tarima. Asalkan kaka jang pigi lai. Papa deng mama su kembali untuk kaka. Iya to, papa? Iya. Papa deng mama kembali untuk bikin tamba luka di be pung hati. Bikin parah be pung trauma. Buat apa le, pa, ma? Be su ancor. Su terlambat. Atau jang sampe papa deng mama pura-pura bagini supaya be jadi senang. Son bisa, pa, ma. Be su terlanjur ancor. Be menyesal dulu lahir kalo hanya liat papa deng mama bakalai tiap hari. Kenapa papa piara kasi besar beta? Percuma, pa. Percuma kalo pada akhirnya beta jadi ana yang hidup ancor. Papa deng mama piara kasi besar beta, baru kasi ancor beta pung hati. Maaf, Ipen. Be su cape talalu. Cape tahan saki dan bertahan waras ju. Kaka, Ipen mangarti dan Ipen mau bilang kaka son salah. Kaka bilang kaka su ancor. Ma lewat kaka pung kawan-kawan, Tuhan punya cara supaya kaka pulang. Kaka tadi su niat mau datang rumah to? Iya, itu. Karna Tuhan pung ana yang hebat, yang bertahan meski hidup ancor-ancor. Dan Tuhan ada siap kado Natal untuk kaka, bapa dan mama yang rukun. Kaka son percaya mungkin sekarang, tapi dulu pasti kaka pernah bisik-bisik dalam hati, seandainya bapa dan mama yang rukun. Tuhan bahkan mempersiapkan dan menghadiahinya untuk kaka hari ini. Karena kaka sibuk bertahan hidup dengan jaga hidup yang Tuhan punya. Dan Tuhan ada siap kado Natal untuk kaka, bapa dan mama yang rukun. Salam, kaka dong, mari masuk. Sudah e, terima kasih su bawa Kana pulang. Basong samua memang Kana pung kawan-kawan yang bae. Kasih. Sayang, beta minta maaf e. Makasih su datang. Iya sayang, son apa-apa. Terima kasih untuk semuanya. Karena Papa Tony sekeluarga undang kita untuk Natal keluarga, jadi kita siap diri untuk masuk dalam ibadah. Jadi, bagitu su kisah keluarga yang batong su lia sama-sama. Kisah idop ana muda yang lahir dan besar di keluarga yang son bae-bae dong pung keadaan. Batong son bisa manyangkal, memang batul-batul susah kalo tumbuh di keluarga yang bagitu. Batul-batul son gampang jalani masa muda kalo di dalam rumah sandiri sa su kacau balau. Kalo tasala tu bisa sa batong jadi ancor lebe parah dari itu. Soalnya su hilang rasa aman, hilang rasa parcaya, hilang peran bapa, hilang peran mama, dan idop ke malayang-malayang son tau arah. Ma, batong harus ingat satu hal. Tuhan Yesus ju hadir sama-sama deng batong jalani itu samua. Kalo Tuhan Yesus su hadir, su sama-sama, artinya pas batong alami itu samua, Tuhan Yesus ju lia, bahkan iko rasakan itu samua. Jadi, su jelas kalo batong son sandiri alami itu. Tuhan su datang, su hadir di batong pung hidup. Tarima su dan jalan su sama-sama deng Tuhan. Masa lalu tu kastenga su dan maju pi di masa depan. Jang buang waktu, jang buang tanaga deng kas sala orang laen, kas sala orang tua, atau kas sala diri sendiri, bahkan kas sala Tuhan. Jaga bae-bae batong pung hati supaya bisa tanang kalo batong hidup di tampa yang kaco, di dunia yang baribut. Supaya batong bisa tanang ko dengar Tuhan pung suara. Kalo keluarga su ancor, mari jaga batong pung hati supaya jang rusak. Kalo dunia son tarima batong, mari batong lari pi Tuhan ko cari aman di sana. Kalo son ada tampa yang aman, mari batong cari Tuhan. Tuhan pasti kasi puli batong pung hidup. Tuhan pasti bawa batong di Tuhan pung rencana. Asalkan batong jang karas kapala. Tuhan bilang apa na iko. Kalo dari kici sampe sakarang batong banya luka, di masa depan Tuhan talalu bisa kasi bae batong pung hidup. Intinya, tarima Tuhan, deka deng Tuhan, dan dengar Tuhan pung firman. Tuhan su datang, batong son sandiri le, dan batong pasti salamat dari samua hal yang son bae yang batong alami di masa lalu.